بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къамел деш ву Страсбургера вайнехан маьждиган имам Салама. Тахана 18-гӀа июнь ду вайн, 2020-гӀа шо. ТӀаьхьарчу хенахь Дижонехь а, иштта Ниццехь хилла дерг, лелларг вайн массарна хеза ду, массарна хууш ду. ХӀара зулам гена ца долуш, дӀадижа герга даханчу хенахь цхьацца къамелаш хеза вайна, цхьацца видеозаписаш го вайна, шаьш Ӏарбой ду бохуш цхьацца наха, шаьш маса миллион ву хаьа шуна бохуш цхьацца сонта къамел деш. Цундела кху Европехь болу вайн нахе кхайкхам бан лаьа суна, къаьсттина кегийчу нахе. ХӀара къамел ас сайгара деш дац, кху Страсбургехь а нахана юкъахь мохь бетташ и тайпа сонта къамел деш меттиг нисъелла дела, баккхийчара, кегийчара, хӀара вай юкъара хӀума долу дела кхунна сагатдеш, юха а зулам даржарна кхоьруш, питана даларна кхоьруш, иштта векал вина деш къамел ду хӀара. И тайпа сонта къамел шайна хезча, собаре хилахьара шу. Цхьацца жаьхӀил сонта наха и тайпа къамел динера аьлла, зуламе къамел динера аьлла, церан тӀегӀан тӀе охьа а диссина, царах тарделла, юха дуьхьал сонта къамел дина, питана, зулам хуьлу агӀо ма яхьара шу, дӀадижина долу хӀума хӀара юха самадолу агӀо шайгара ма ялийтахьара аша. ХӀунда аьлча, и тайпа сонта къамел хезча, цунах тарвелла ахь дуьхьал сонта къамел ца дар, хьо собаре хилар, иза кхеравалар дац иза. Хьуна хьайн мах хаар ду иза. Цкъа Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, Дела реза хуьлда цунна, Дала къинхетам бойла цунах, шен накъостаций маьждиг чу хьавогӀуш хилла, бах. ТӀаккха боданашкахь иштта вижина Ӏуьллуш волу цхьанна тӀе ког баьлла цуьнан. ТӀаккха оцу вижина Ӏуьллучо мохь тоьхна: «ХӀун до ахь, вир-м дац хьо?» — аьлла. ТӀаккха Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиза: «Вир дац ша, ша Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз ву», — аьлла. Ткъа цуьнан уллера накъосто аьлла: «И тайпа къамел хьоьга муха до? Ша, ахь пурба лахь, таӀзар дийр ду цунна», — аьлла. «ХӀан-хӀа», — аьлла цо. «Шега хаттар дира: „Хьо вир-м дац?“ Ша: „Ша вир дац“, — аьлла, жоп делира цунна», — аьлла. Шен мах хаар, ша мила ву хаар ду иза. Цундела вайна а ваьш муьлш ду хаьа, вешан мах а хаьа вайна. Сонта наха Ӏехадалла, Ӏовдал доций хаьа вайна, цундела иштта сонта нахе ваьш карзахдахийта ца деза вай, собаре хила а деза вай. Ткъа Дала хӀун боху Шен лай хасточохь? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Къинхетаме волчу АллахӀан лай уьш бу, уьш, бах, шаьш лаьтта тӀехь дӀалелаш хена, сонта а боцуш, куралла еш а боцуш, гӀийла таьӀна дӀалелаш. Ткъа жаьхӀил наха шайга цхьа къамел дича, цара кӀеда-мерза жоп ло, царна нийса дерг олу цара. Иштта хила безаш бу Делан лай. ЖаьхӀил наха цхьа сонта Ӏовдал къамел дарх, царах тарвелла дуьхьал сонта къамел дан дезаш дац, собаре хила везаш ву бусалба стаг. Шен ма-хуьллу ша бахьана долуш, шена я нахана, къаьстина бусалба нахана юкъахь питана а, зулам а далийта бакъо яц вай. Тахана хӀара хӀоьттина долуш долу хьал чӀогӀа экаме хьал ду хӀара, жимма а вайгара гӀалат вай далийтахь, вай мостагӀаш нохчашний, Ӏарбошний юкъахь ду хӀара аьлла, къаьмнашна юкъа и зулам дола герга долуш хӀума ду вай. Вай цхьана а къомаца хьагӀ-гамо яц. Нахана зуламе а воцуш, хьанал дӀалелаш волчун цхьаьнца тӀом бац вай. Ткъа Ӏарбошка вай даима ларам хилла, вай ларам хила Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏарбо хилар а, Делан калам Къуръан Ӏарбо маттахь доьссина хилар а, иза а кхачо яра вайна. Юха тӀаккха сан дехар ду шуьга, цхьана жаьхӀил наха сонта къамел динера аьлла, сихделла, юкъахь зулам хир долу, юкъахь питана даьржина долу хӀума шайгара ца далийтар, собаре хилар, дӀаолуш долу дош, интернет чухула яздеш долу хӀума а леррина яздар, жаьхӀил наха, сонта наха цхьа хӀумаш леладинера аьлла, церан тӀегӀан тӀе охьа а диссина, вешкара Дела реза воцург ца далийтар. Дала Ша реза воцург Ӏалаш дойла вай. Дала вай сий, ларам ларбойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.